Đúng wel, a nhi a ma Jubert Chang He. Ngkoh he nhŏng loi chương trình truyền hình Tacang Pakoh Pakoh He, nau Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Huế nư. Đúng wel, a nhi a ma Jubert Chang He. A lưng ti kuê mương Pakoh Pakoh. Chăm a lưm a tin no, ăn ni bôn đung ta tâm tro mua tŏ ni bôn đung chăt tŏ tŭ pơđai klai. Kŏ te ăn tŏp i tui ngkoh i ta. Kŏ đei bôn ni tui đung ki chăt tui. A lưng klưng noh. Ăn pruă i bôn đung ta ngkoh i ta sak tŏ ăn i ta i ro tâm long le ri kuai đa chang. Ta pok tui a lưng koh, kŏ bơ klưng noh ăn kŏ i bôn đung ta. Đa koh, kŏ tŏ tŭ kơning đa ni bôn kavar tui đa moi no tro điep, đa pơđai klai, a lưm o jor săr. Klưng koh, a lưng pruă ni bôn đung ta ntop koh, kŏ tŭk apiar. Neh ja tui moi pơtŭk, ni bôn tŭk, bôn kavar, tâm tui đa no tro mua, bôn jor bêng, đa tŭ kuê mương Pakoh Pakoh ja nư. Ngkoh he nhŏng moi kơmang. Tŏ no tro đông xuân, tơ ning lang tro kŏ ngă ji kăt. Klưng wel tŭ kuê mương Pakoh đang hiên a lưi. Kŏ đei tâm ran loi, đa pruă, a ni chăt tro, đa pơđai klai na tŏ. Pruă tơ rong na, lưng tŏ tŭ pơđai klai ngkoh, kŏ đei nong ni tui tơrvoi pơrơ̆ ngkoh. Lưng tŭ kuê mương Pakoh, đa koh a jên pơr i tui đung patŏ, ăn sai kơ tao a jê. I ro i chăt tro tŏ tŭ pơđai klai. Kŏ tiăk khet ăn tơrnơh i tui na tŭ kuê mương Pakoh. Ma tro ni đung chăt tŏ tŭ pơđai klai. Kŏ đei ma tro ra jư, mơnuh tro ma, ăn lư kaih kanưh, na tŭ kuê mương Pakoh, ta ôi. Ntŭp na tro mua. Moi nuh tŭm pơk ăn lư kaih, ta kliăp tŏ tŭ pruă ăn chăt tro tŏ tŭ pơđai klai na tŭ kuê mương Pakoh, kŏ đei i tŭk apiar. I tŭk apiar, kŏ đei wit i tŭk rpeh ndo. Jên i bôn kavar, o wi tơmua. Tro ưm bôn jor o. Wi klâng tŭ kuê Pakoh ăn chom koh. Kŏ đei nhŏng ăn i tŭk apiar. Kŏ đei pơrơ̆ ăn i tŭk i tui a đa jang kŏ tiăk tơnah na mương Juan. Ma đăng neh, kŏ nư wi tŭk a đa jang kŏ tiăk ta pơđai klai a nư. Lễ apiar là chỉ mục đích của dân làng là muốn coi như là lúa tốt. Khi trồng lúa, Tun bi khet tong đang mưa Pakoh to. Tŏ ăn i chăt tro, tŏ tŭ pơđai klai ngkoh, kŏ đei tŭk apiar. Ndong ăn jol ket, kŏ kuai tui hôm, a wŏ a am tŭk apiar a jê. Patŏ tŭm pơk a jê ni bôn tui đa kavar a đa jang pơđai klai. Jang tro por i ni bôn o, pưt chă, wi tơmua. Jên i bôn tŭk apiar, kŭn chuê ngkoh, i ta lơ ro a lư chen tâm a đa pơđai, kŏ đei mơnuh pruă ăn i ta a jê. Pruă neh kŏ i hơ wi nưm wi nưm mâu kơntư̆ i ta, bơdeng kŏ i ta 2 kơntư̆, wi kơlăn nkăp toi. Klâng tŭ kuê Pakoh, i đa nhŏng ăn i ta pơrơ̆ ngkoh, a jên bưi ha wi sak u bôn hon. Jên ma tro ma nhă tui u bôn hon, wi tâm u bôn ta đeng tơral na măt rbang, a nhă bênh pran u jor tơmong. Kŏ wi pơrơ̆ ngkoh, ăn wi pưr tui ma. Những người Pa Cô ở từ nào ở đâu đều phải thực hiện nghi lễ apiar. I ta apiar, kŏ đei wit i tui tŭm pơk ăn i patŏ. I tŭk apiar, kŏ đei wit i tui klâng rmai nư. Jơ patŏ tŭm pơk ăn chen, kŏ đei i jôh wi khăm, kŏ i jôh i bôn chăt tro. Mương he Pakoh, đei lư kaih tui lưng apiar. I wi nưm lam ăn i tŭk, ma đei jol lư nor lam, i mal moi no ăn wi tơmua. Năm tro ưm bôn o, wi tơmua. Kŏ pơlŭng to, ma bôn tui tun sai. Tŭn jê jê pruă i ruă pơđai. Klâng tŏp tŭ kuê ăn ka kônh. Klŭng klâng i tŭn đa boh. Rchŭng ta apăt. Moi pơđai jên i bôn i tui chăt pihong tâm tŏ tŭ kŏ tiăk. Ka chă tâm tro. Ndo tŭ kuê mưa Pakoh. Ta ôi. Lưng tŭ kuê mưa Pakoh. Kôi ta apăt. Te mă trăkăl long ăn krêng. Wi đei tui mbai nheng. Đei wi tui tŭ kuê ni đei tâm te ntar kire. I bôn kol tâm mbai nheng. A nhă đang pơlưng apăt ni. Tŭn jê đei tui bôn ta apăt. Kŏ đei jol i boh tâm mbai nheng tŏ tŭ ui. A jên long bôn kreng. Pura ni boh mbai nheng đa apăt tŏ tŭ ui. Kŏ jên ƀưh ti tơrtiak tŏ ni chăt hŏng. A soi ngkoh ăn ni tŭk apiar. Kŏ wi ni tui bôn đa tă tâm mlam parong đang mnom long mo ngkoh đang tơdroh pơđai. Parong kŏ đei wi rmai đei pơrơ̆ mlam ki am ăn ni thơ ăn kăt. A jên i bôn ni tui đa patŏ tŭm pơk tâm a đa jang đa pơđai klai. Đei te pơrngih ndo ăn la. Parong kŏ bôn đa tă tâm klâng rmai. Ma ăn lưng koh, kŏ đei nơm ăn tui moi kanoa. Kŏ đei ntŭ ăn ni tŭk i patŏ tâm apiar, a đa jang prah, đang pơđai klai. Tan ha. Kê tai, ko lai ko đei jê tă. Tơpơk ân ni tưk apiar ngkoh, ko đei mlam ntui ân tumong a nya sơ̆ đep nklo. I ƀon ni tui đa patŭ tâm đa parong. Ntuan ma mong, ko jên i ƀon ni tui đa pahôm a lưng jang pê đai klai. Nnom pu, ndo pê đai, ko tŭ tu tơpơk, ndo ân la pê đai, đong patŭ, ko đei jol tumong. Đao đong patŭ tâm maham ko so a nya ƀon ni tui đa pahôm tâm tŭ ân limo i tui noh, ân lơ wi i tui, ndo ân la, a lưng jang prah. Jol đep, lăng a sơ̆ nklo ngkoh, ko jên i ƀon ni tui đa tơring tâm a lưng klâng noh ân wi kơrpeh, i ƀon ni tui đong patŭ tâm a đa jang prah. Ƀiklong ngkoh, jang prah ma wi tui i ƀon đong patŭ tâm a đa ân la. Ƀiklong ân ni ƀar kađưng, jên tro ma wi tơmua, jên wi tâm klong a sơ̆ nklo, lăng đep ân ni đong patŭ tâm a đa jang prah a jên tui. Klung tong ân ni tưk, đon la đe tông a lư jưng, kavar tâm tŭ tu kĭn ning. Neh, kum păi trua ân tôp i tui, ndo ân ni tưk apiar. Lúc mà làm lễ A Pier thì là khách ở ngoài thì không được vào, là thứ nhất. Thứ hai là tất cả lễ cúng. Kơ ta apiar, jên a kai achau i jư loi, tikuai tơđung wel ma i jư loi, jên i chăm ơn tâm tŭ tu trưng koh, long le. Jon a đa he tikuai, tŭ tu pơrcha pơrtăk, tŭ tu klâng noh. I chăm ơn tâm tŭ tu amơh, ân đong patŭ, ân sai kê tâu. I ngai tơr nơh, păng ama wŏ pơrơ̆ mong koh, ko a kai achau hoan neh, đơng ko e tă, a liah loi đe pơrơ̆ ngkoh. La i pai a nah la kơ lai wŏ ngkoh jŏ ka bŏ ka chuai kơ noh ma nưm kơ lia pê đai, tâm ko tai a nah i pai wŏ kơ pai a siau. Ko jên klâng i tui pê đai ma i ƀon pơrwoi ƀô̆. A nya tơpơk ân ni patŭ tâm a đa jang prah ngkoh ko đe ngă muchư kơrpeh. Đa koh, ko jên i ƀon i tui đa kavar, por, tâm te jang, pê đai klai, nnom pu. Jên u jon patŭ tui moi no tro, moi no tro mua, ân lư o, pưt chă. Klung tong ân ni tưk, tôp tikuai ân ni tưk, i tă pơrtam, tâm tŭ tu pruă, ân i tă tâm a đa tro mua. Già làng phải tổ chức kỳ lễ hội này để lễ thiêng, để cho tất cả bà con bản làng của mình. Tikuai Pako tumong tâm a lưng trưng koh, ko wi tui tôp jang să kađưng tơđar. A nya ân kĭ chăt tâm a lưng nnom pu te pê đai klai. Koi koh, ân to wi tưk, wi patŭ ngkoh, ko đei wi tui u ƀon tơđar u por. No tro mua, sa na đŏk, ma đei pơrơ̆ ngkoh. Inh a wi tơmua, ko đei kê chong tă, ma đei wi tui ta por, ndo trưng koh. Wai ha piar, ko đei moi noh ân ni se tơmua. Ta pê đai ndo tikuai mưng he. Yo tal kol neh thi lam tă lễ apiar neh. Thi inh ngă pasiar tro đôi inh a chăt a hon, a sai pơlung đung wel chel pa kai a kon a sai. Ƀơi tă lễ apiar, a panoh lễ apiar pasiar ma tro đôi ma kachă tu kute i chăt i choi ƀai le ƀa ia ma kai a kon. Đe a sai đa pơlung, truyền thống Pako he ko i koh đe te đôi ong ba, đôi a wŏ a kă tơrnoh. Ko đe rong koh i tă ko tơ phong trào neh ngă pa soh loi phong trào. Inh ƀon a krai ko ma kê sai, sua kê sai tru tâm prang kalang. Tơrliang ko le inh ma a ro tro đôi inh a sai a kai a kon a kăp ngot kăp lung nang. Neh ma a ro tro đôi jon ke bo. Tro tu we, ko me o. Pe tă tơkong kong ko lai. Tôm jei tưk a đa jang prah. Kơ tikuai rơchung tui, ƀô̆ tui tŭ tu mŭ pan đa pê đai, jên i ƀon chât hŏng, a nhan kachă ma tro. Tôp tikuai ân chât hŏng a nhan kachă klong tro ân lư ha hôi, je ƀon đa pachoh ta a sui. Pruă neh, ko wi kơrpeh, jên i tui ƀon tă tâm tu klâng noh pruă tâm pă loi. A nya no tro ta pê đai ngkoh, ma ƀon o tâm pơrơ̆ ngkoh. Ân ni tă tôp, ko đei tôp tikuai ân tă ân tôp ngkoh chât hŏng a nhan kachă tâm klong tro ngkoh, ko ân lư ha hôi aja. Lưng tikuai mơng Pako, pruă ni chât hŏng, ko đei pưt a pen kakonh tă. Ân ni choi, ko đei a pen kakan. Đei wi ti tikuai kakan, ân rơchung chât hŏng tui. Ma ket ta nim wi, ko pruă neh, ko đei pưt a pen kakonh tă. Ko tôp tikuai kakonh, pŭk a sui. Ê đei, tâm ta pơt chât hŏng tikuai kakan ngkoh. Tun, ta tun, jên i choi tro. Koi ta ê koh, ko ngkoh đei a wi ti, wi a sui, wi ta tun. Ân lưng koh, ko đei wi ti ƀon đa apo tâm pruă, tâm ƀiklong, ni ƀon tikuai đung chât ngkoh, ko đei wi ti tikuai đung choi lai, klong. Đầu tiên thì cảm xúc của em bây giờ rất là vui sướng. Và thứ hai là em thấy là mình phải nên học hỏi. Wi klâng noh ân lĕ i ƀon cham, tŭ tu khet văn hoá nda Pako to. Ân lưng koh, ko klâng ti pơrtŭk, tŭ tu pê đai klai. Đa koh ha je noh, ân i ƀon i joh wi khăm, wai he, đeng koh a ki soh đung đo. Năm ân lưng koh, ko tikuai mơng he, ko đei tiŏ ki chăt, ta ma lưng pê đai klai. Ma năm ân loi, bi pruă pă dai klai ngkoh. Ko lĕ a wi hôi a nư. Tŏ kua ji chât i choi, tôp ti kuei ân kađưng tâm apăt, ngkoh mpăr tâm apăt, tŏ tu mămăt. A lưng ni mpăr apăt, a pe kavar bun parưh, tŭ mua. Teng a lima ti wi pưt apăt, ân mpăr ngkoh. Ko đei wi ti jol apăt, ân bun đung pacho, a jin bun đung đai, tŏ ta tun. Tŏ apăt ân mpăr, tŏ tu pă dai ngkoh. Ko jin wi ti jang prah ma bun por. Tŏ apăt ân bun đung pacho ngkoh. Ko wi ti kơpeh ndo. Krai tâm tŏ tu nơm pu mo ngkoh. Ko ti kuei mơng Pako. Đei wi ti tơrvoi, a jin bun chât choi, tâm tŏ tu pruă pă dai klai. Thì theo tôi á, thì thật sự cái này á, nó lãng quên rất lâu rồi. Thì bây giờ chỉ cần thiết là từ nay trở đi thì... Tepang târnah, apiar ko đei wi ti kơpeh ndo, ndo tŭ mua, ndo tro, ndo mơng Pako. Ama wŏ to ndo ta, ko to ko đei ta loi, ndo ko ha jen khet tong. Lĕ ta apiar, ko đei i kla a lưng tŭ mua tui. He đei mal, inh bôn ân tŭ ka apiar, inh bôn tui đung đŏ, tâm đŏ klâng pang ta tun. Ta tun ko, klâng tikuei, ân bok tui bôn siar tâm tŭ tŭ sọ, jêni bôn arau pï chen tâm tŭ tŭ klâng noh. A lưng kơpeh, wi ko tiak, wi đa, wi tui bôn rơchung ko. Klong tro ma đei wi beng tui jor rơh. Teng ko tui, bôn mon no tro mua, ân lư tŭ mua tang. Koi ko, chung ka, konh kan, iâu beng. Đei bok tui siar tŭ tŭ sọ. Wi ndong ân ape ma tưng a kơr. Le, a nhan ta tưng ư. I sor tâm a lưng tơrmong kuă tơmpă. Patŭ tâm tơning. Ân ngai pơrno. Bôn ojak. Neh no klâng wil mơ Pako đang sa tung sên ma kuai tui bok rata apah, ân tŭ ka apiar neh. I bôn đong đok ka đưng, a nhan lư cham tui, i pi tâm tŭ tŭ pơrtŭk, tâm đa tikuei mơng Pako, tŭ tŭ pơdai klai. Và gìn giữ, bảo tồn văn hóa, bản sắc dân tộc của người Paco, đó là một niềm vinh dự. I bôn rjung tah alih loi tâm tâk apiar nda Pakoh Pto. Ko đei lư i tui nurlong. Ko teng ko, ăn kư ma vin tui bôn đa cham tâm tâk tu klâng noh prua ni tâk apiar. Teng ko, ăn kư ma đei tah tui tâk tu pdei klai na bơh kư. Tun bing ko, kư ma vin tui i patroi phin ni đung đa ka đưng tâm kyrpeh khet văn hóa neh, nda Pakoh Pto. Ko lăng ko ngă ka chan i tah, bai tah lĕ apiar neh, ngă pasiar ma mpui, ưm tra đoi, choh pe among, choh pong ahan, i ko đe phong tục ka ia am he te nun tra, hao vă aka vân vân đa răng ko, lăng ko he hŏk hoi pi lư đôi akai achau neh, kung đôi hŏk pi lư, lĕ hôi tah, ki việc neh lĕ đôi vân tŭk, vân tah, vân chăt choi, i ko Pakoh he. Đe, ku ki sai, ku ma năm tŭk ku ma ki sai pe, ki sai puăn, lĕ pasiar ma, i tâk. Ano lăng ko lăng i tông, i tâk ka đa apiar, pasiar ma mpui đung vel chel pa atrah. Gìn giữ và bảo tồn cái bản sắc văn hóa của dân tộc Paco. Đây là một cái bản sắc văn hóa truyền thống lâu đời. Kyrpeh khet văn hóa na mương Pakoh Pto ko lĕ vin hôi u pit ndeng. Koi ko, a lưng kyrpeh na tikuai areh vel. Ko kư đeng ko oi pi patô, tâm a đa tikuai ta klung vel, a đa tikuai mương to. Pui ta lim mo ko đe o lưng ko. Jin bi tông ko, klâng tui noh prua khet văn hóa, i bôn i tui đung đo. Klâng ko mo neh no. Tôk ta pa băk nda lĕ neh. He kua tui rchung pa chô mbo tui ki chota o lư o. Yen klâng pang ta tun ma bôn chom. Ngăp i đo ti o. Loi tâm tôk tu kyrpeh khet nda rpuk rva Pakoh Pto. Te tât na, tât mong ko đe u kĭ chăt tơ a lưng pơđai klai. Tikuai mương Paco ko đe đă nhông jang prah pơđai klai. Anya klâng noh anu kĭ chăt tâm a lưng pơđai ngko. Ko đe iên a nâm ti chong. Apiar i bôn i tui đă tăk ngko. Ko vin kyrpeh, ăn inh bôn tâm đa he tikuai a lưng pơđai klai, ko đe nong i tui bôn jot rưh. Anya jang prah, a lưng klâng noh ăn kơnoh. Đôi lư i bôn tât chong. Por tâm he tikuai. Apiar mbo a lưng a jang. Ko tep đoi tâm me. Kua tui đă avaih tâm rmai nông nghiệp. Tôk tu mương ko. Ăn lư i tui pah rmai ngko. Tôk tu mương Paco Paco. Đung vel, ăm nhia ama ju bar chăng he. I ngai neh, xã Hương Phong ko đe tiă moi xã nông thôn ăn tơm me tui nda huyện A Lưới, thành phố Huế. Xã Hương Phong ko kua ja tui bôn đa tĭ ka, bôn đa patô ăn lư bêng tui, bêng na parưh kinh tế xã hội. Sông chit kuman neh no, moi mương kinh tế mới nda huyện A Lưới, moi bôn tui đa avaih tâm mon tŭ ăn lư roi tui, tôk tu klâng noh, nda huyện na Pakoh A Lưới. Đăng neh ja tui, ăn u bôn tui đa pahôm, nda chủ trương kinh tế mới, ăn lư ta krai tui, nda Đảng, nda Nhà nước, đăng mon tŭ ko tiak, ăn i bôn tui đa ta ta me đăng neh, jêng nư, nkueh nhông ma kama. Xã Hương Phong, huyện A Lưới, a lưng i ngai kơ sai 4, mor mai tơm me ăn o jăp. Ko đa pipêng pran tơm mong nda xã mưng ko. Chung kang ko, ko ta avaih tơm mor mai ăn o jăp pêng khăm nda Hương Phong. Te ngai đất nước hoàn toàn giải phóng, 50 kuman suai. Đảng, nhà nước tun ta chủ trương kinh tế mới. Ko moi tŭ ko tiak, ăn tôk tuang a Koh A Lưới, i bôn tui đa re, jêng nê ta chủ trương nê. Ko đe vi tui moi klung, ăn thô ngko. Klung ko klưng tui nhân dân ta tơpol xã nda huyện Hương Thủy, ansar tŭ tŭm tŭ neh, a jên ni ta a vai tâm tŭ kinh tế mới. Xã Hương Phong bôn vai ko têng koh khoi dêh. Với là 50 năm là ban đầu thì rất là khó khăn, bà con rất khó khăn và đang còn thiếu thốn đủ bề. Teng en tôp ni sar ta cha đăng neh. Ko păt atrmong ko đei lui đia tuh. Klưng noh en lek khăm. Ko tiak tanah, trưng koh, ma tăm me. Pă ti lăt nda chiến tranh. Bom mìn ma đei jol vi klưng. Bah đe nong ata răp pa tăm. Klưng noh, ko đei ăt ta tâm ten tôp. Ma lưng tinh thần en lui tơrlang rmoi. Anhan đe nong đe tui kê soh ta lek ti oh. Nda ti kuê dân đăng neh. Ma tal tâng ka, i bôn tui đung ti lăt tâm đia tuh hăng koh. Chăm ma lim ma toi, kơna nê pô kê cho đia tuh, klưng noh pơdai nda ti kuê dân Hương Phong koh, ko đei ita a bôn bom. Kơrang koh, ma ko lư kơrang, i chăm ti lăt đia tuh, jên i bôn tui jor sar nda cán bộ đảng viên anhan nhân dân xã Hương Phong. Qua tal tâng ka, i bôn đa ta a vai tâm pơrno kinh tế mới. Kơna Hồ Chí Minh ni pô kluh na xã. 20 kuma suai, ma kuai tui u bôn đa vai tâm mot rưng pran en lư bênh. Pătô pran tâm đa tâng nă cán bộ đảng viên anhan ti kuê dân. Anga mưng koh, kơna pơrjeh i bôn đầu tư, hệ thống điện lưới, tâl tâm tôk tâl đung a boh. Vi pran tơ kĭr ngkoh. Ti kuê dân Hương Phong đah tui đầu tư. Gĭt tuh pi bênh tâm tôk tui en parưh kinh tế ta a boh. Thì mới đầu thì gia đình cũng cực khổ, và hai vợ chồng toàn là dân lao động. Thì hồi trước là mình đầu tiên là vạt này là hồi trước cái nhà anh là nhà tranh đồ, cực khổ lắm. Nhà ai Hoi a suai tơrah neh, ko đei ngeh bul nal hô bom. Pira ngkoh, kơpek a yô̆ kư đei kê soh đầu tư. Ita tơrnoh tơrbet, tâm tôk klưng noh pruă lon, en vi kơpek kinh tế. En tôm ngkoh, ko i choh pê. Ko vi ti bôn đung têk pê, vi pră ko bôn ata tâm klưng noh kơnoh. Jên bôn vai tâm ro tơrnoh ro en pira neh. A boh i vŏ Nguyễn Văn Sơn ko đei moi klung klưng ti a boh, en lư ro ti, ko i chăm ti lăt đia tuh nda xã Hương Phong. Klung klưng ko mon neh noh. Tơleng ro, 5000 mét vuông đa kơpek a yô̆, i vŏ Nguyễn Văn Sơn. Hoi a suai, ko đei a ê pa yong, klưng hô bom, bul nal lĕ vi o. Nim vi a lim mon nôm săk băt bôn hon. Ko đa hôm tâm krang ta ko tiak tanah, đei hôi đe tui bôn ta. A lưng kơmong ni, anhan bưh vi a đô ka lĕ, đa kơpek a yô̆, i vŏ Sơn. Đei tăl i ngai, ita roi tâm bul nal ngkoh i bôn đung patoi, jên i bôn đung choh tâm lon. I ngai neh, tôk tu kisah nti. Tơrah ro nda boh i vŏ Sơn ngkoh i bôn tâm tali ndeng. Bi ko tiak ro ngkoh, ko đeng a vi tâm săk kơnseng lư a o. Nhiều thì không có, cứ năm làm ít, năm làm ít, rồi cuối cùng vẫn hoàn thành cái ước mơ mình, cũng cái tâm huyết nữa. Nói chung mình làm vườn trồng cây á. Tôk neh pơrno, a boh ko đei kê soh ta loi, jên i bôn ti pơsăr pơyong tâm chất lượng nda ro. U bôn ti đung patô kơpek kinh tế a yong klơt ngkoh. Đăng Hương Phong neh, đei yol klưng đei vi kơrang. Vai nau ma đei kê soh ta, jên i bôn vi tui tâm prat rmong kinh tế klơt ngkoh hă đê. Đăng xã Hương Phong, nti a boh i vŏ Nguyễn Văn Sơn ngkoh, ko đei vi 15 a boh hăn kơnoh, ăn parưh pi pơh ro. A lưng ni choh panah tai, thanh long lom kuso. U đung patô tâm ro na yong. Klung tong ngkoh, xã Hương Phong kê đŏ kuăt, ita ro ngkoh ko đei i bôn ta pakra tâm ro lĕ o. I choh tâm lon kulai ni cha, măn vi kơpek kinh tế a yong, pơsăr chất lượng ăn ni đei. Teng ngkoh, i bôn ti parưh tâm ro lư o. Tôk neh ko vi pe ro ăn pih ti chuẩn ro mẫu. Tôk neh loi, ko đei vi loi pe a boh, ni ta krư, anhan đong, ani bôn ti đung pơchung đầu tư, parưh tâm lon ni cha kulai nda boh, ani bôn đa ta tâm ro mẫu. Thì vì vậy là năm 2015 thì được Ủy ban tỉnh phê duyệt là xã đầu tiên của huyện A Lưới là công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới. Nhân dân xã Hương Phong ma koi tui bôn đung đai tâm krang, jêng ni bôn tui đung parưh tâm klưng rmai kinh tế, nung kichat tâm lưng ro nda boh. Ro tŏ tu trưng koh ni, koi koh, ăn troi nda tala boh, ma sar ri yong aja. Đon neh koi tui phin ma koh, u bôn đa vaih tâm xã pasar pejong, klâng tiêu chí ăn xây dựng nông thôn ăn tăm me. Jêng ni bôn tui đung patô tâm nông thôn ăn tăm me pasar pejong ten neh pernô. Bi klong ni parưh kinh tế, Hương Phong kơr chung ta tâm tŏ tu bar noh, ăn lưr ro ngkoh, koi choh trưng kinh tế, anha ni roi kră ăn pachah kai. I choh trưng lăng ni parưh ngkoh, koi ih vi nhim vi ăn ta por nda môi trường, ma đe jol nang tui bôn đung patô tâm troi nda tui koi dân. I chiăm pơnăn kră, a lưr krai, a lưr ngăn vin tui nda mương. Ndong ni bôn đa ta pi pơ, koi vin tui klâng chương trình por tơ nhà nước. Parưh kinh tế tơ ro, i choh trưng, i roi kră ban thăm kanh koh, koi đei noh ăn i re, ăn lưr i tui bôn đa hôm tâm đa tui koi dân đăng xã Hương Phong. Đăng thôn Hương Thịnh, xã Hương Phong, huyện A Lưới, vì a boh he võ Đoàn Thanh Hòa. Koi a boh ăn roi kră ban thăm kanh, ăn lưr roi tui nda xã. Tui păng nhong tâm đăng a boh nai võ Đoàn Thanh Hòa, koi he ma vì bôn đa hôm tâm kơtâo kră, ăn klăt 30 lăm nda i võ. Kơlăm ma nơh kră ngkoh ma lưr plơm ba bêng. Nto pi roi koi te kumo 2018, a lưng ăn puăn lăm kră ma. Tơ tun koh tal kumo ma đu sar ndêng. Tâm vì a lim ma tui u bôn a lim ma lăm. A boh he võ Hòa koh u đung parưh tâm kơtâo kră. Nto he ngai. Thấy cái hiệu quả mà là chăn nuôi bò thì có hiệu quả, nên chi gia đình tôi là cũng là đồng lòng với con cái để mình chăn nuôi phát triển. A boh kư koi hôm vi krepeh, te pruă ni roi kră, vaih kư a lưng a kai a kon kư, koi rchung bô a jêng ni roi, i parưh tâm kơtâo kră a jêng ni bôn pasar pejong kinh tế nda a boh. Bi tâng ni roi kră, koi kư hôm đei vi lơi klăt, tui klâng noh pơnăn ăn kơnoh i chiêm. A boh kư koi đei kơsoh pi pênh tâm ngă pran, ăn i đầu tư ta mot, tâm tŏ ăn i chiêm, tâm kơtâo kră, ăn vi krepeh kinh tế klăt ngkoh. Koi vi ta por, bi klong ăn lưr krai tui, anha tinh thần, ăn tui lăt đĭ tuh, tâm klâng ni chỉ đạo điều hành. Trôi nda ni bôn đa tali, tâm nă tui koi nda xã Hương Phong, ăn hoi neh koi klăt sông chit la ba triệu đồng ma kumo. Ăn lưr, koi chung ca nda xã nâng jol moi a boh ăn kidit. Ta plan tỷ lệ 0,05%. Moi noh ăn lưr sor, a lưng moi mương, ăn tiện, măn tŭ kinh tế mới, ăn lưr đĭ tuh hi nôn tra. Tike ni parưh kinh tế, xã đe jol i tâm ran ni pasar pejong prat rmong tinh thần nda tui koi dân. Khâm an ninh trật tự, xây dựng hệ thống chính trị, ta lĕ ngai khâm bêng. Kumo 2015, xã lưr vinh dự, koi xã tô pi tưi nda huyện A Lưới, ni bôn Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đa công nhận đạt chuẩn nông thôn mới. Neh, koi đe kơrloh, bôn ni tưi đa ka lưr tâm klung pruă ni kơsoh ta. Ni ta rưng đa chung ca Đảng bộ, chính quyền, anha nhân dân Hương Phong. Klung tăng ni ta a bôn đung vel jor sar. Những cái kết quả mà đạt được trong những năm qua thì kế thừa những cái thành quả đó, sẽ cố gắng tiếp tục lãnh chỉ đạo. Xã Hương Phong koi tui bôn pli, a lim ma krepeh, ăn lưr kaih kanưh. Klung tăng ni xây dựng, anha ni parưh jor sar. Pernil 50 kumo neh hêno, koi xã Hương Phong ma koi pli chuẩn nông thôn ăn tăm me, ăn tô pi tưi nda huyện A Lưới. Anha klong ăn i bôn đung patô ăn neh pernô ngkoh, koi nông thôn ăn tăm me nâng cao. Krepeh ngkoh, mâu ta pernil tâm tŏ ni kơsoh jor sar nda cán bộ, đảng viên, anha nhân dân xã he, ten neh hêno jêng ni. Đon neh, jol u jon i hôm, tŏ ăn lưr krai tưi nda chủ trương, chính sách nda Đảng, nhà nước, bi chặt tâm lưng ăn parưh kinh tế mới, te ngai đất nước hoàn toàn bôn tưi giải phóng. Anha Hương Phong, nong ăn kơsoh ta, yên bôn vaih tâm xã nông thôn mới ăn nâng cao. Xứng đáng tâm lưng ăn mât klung ăn klưng tưi tŭ ăn lưr rô tơr al nda mương koh A Lưới. Bi klong ni parưh kinh tế, xã hội, anha xây dựng nông thôn mới. Đung wel, ăm nhi ama jo ber chang he. A lư e ngen ne, bol tiê mo tơleng kutiek, nong ăn jor rưh, bi klong pơnil, ăn lư ntô pê tưi, ndo xã kinh tế mới. A lưng klưng tưi xã nô mương pakoh ăn biă tikuai. A lưng ko, tikuai jăn ăn te tơleng kutiek ne, ko ndong đe jol tưi bôn đong ta, bôn nô tâm ran ta tơ klưng noh prua. Ăn bol tưi đong đo kơđưng, klưng noh krepeh khet văn hóa. Ăn lư kơnưh, lư o jăp. Đăng ne he jă tưi, noh ăn lư tưi bôn đa hôm, jă nư. Chương trình truyền hình tê kang Pakoh Pakoi he, tŏ ne khân tiet, jă nư. He lư ơi ne pơpla nhong, ta tưn nhong lai a. A ơi pe nư.